آج اسی کی یاد سے غافل ہیں ہم سب عزیز۔ آج اسی کی یاد سے غافل ہیں ہم سب عزیز، جس کے صدقے ہم اس جہاں سے نوازے گئے۔ واہ، بہت خوب، بہت اچھے یار، بہت خوب، واہ، واہ، بہت خوب، واہ۔ واہ۔ کیا بات۔ جنید بھائی، ولا پڑھو شعر۔ بہت خوب، واہ۔ واہ، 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 بہت سوہݨا شعر ہے یار۔ واہ۔ کیا بات ہے، واہ، واہ۔ آج اسی کی یاد سے غافل ہیں ہم سب عزیز، واہ۔ جس کے صدقے ہم اس جہاں سے نوازے گئے۔ بہت اچھے یار۔ میں نے مانا کہ لفظ جذباتوں کا زیاں ہوتے ہیں، آہا۔ مگر جیسے دکھتے ہیں لوگ ویسے کہاں ہوتے ہیں۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ بہت خوب، بہت خوب۔ بہت خوب سئیں، بہت خوب۔ میں نے مانا کہ لفظ جذباتوں کا زیاں ہوتے ہیں، مگر جیسے دکھتے ہیں لوگ ویسے کہاں ہوتے ہیں۔ واہ۔ جو حال سنا نہیں سکتے اسے روبرو ہو کر، آہا، وہی حال یہاں غزلوں میں بیاں ہوتے ہیں۔ کیا بات ہے، بہت خوب بھائی، بہت خوب، بہت خوب۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا بات ہے۔ نہ گوہر کی طلب، نہ افلاک سے شکایت ہے، کوئی سمجھے تو یہ اشعار ادیبوں کی زباں ہوتے ہیں۔ واہ، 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 واہ۔ یہ لفظ جنہیں تم دل نشیں دل آویز سمجھتے ہو، آہا، یہی لفظ سرد میری آہوں کا دھواں ہوتے ہیں۔ واہ۔ یار، ولا پڑھ۔ ہائے، ہائے۔ واہ، واہ، واہ۔ اے شعر ولا پڑھ یار، کیا بات ہے، کیا بات۔ یہ لفظ جنہیں تم دل نشیں دل آویز سمجھتے ہو، یہی لفظ سرد میری آہوں کا دھواں ہوتے ہیں۔ واہ، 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 واہ۔ واہ۔ بہت خوب۔ تیری لَو آج بھی ہے زندہ، بھلے تو نہیں، آہا۔ پڑھتے ہیں جو تیرے اشعار، وہ روز جواں ہوتے ہیں۔ واہ، واہ۔ جے اوں طرفوں اشارے تھی پوون ہا، میݙے چنگے گزارے تھی پوون ہا۔ واہ، واہ۔ جے او ݙیہدا چا تاں بہار کیا شئے ہے، ہائے، ہائے، ہائے۔ میکوں تاں جنت دے نظارے تھی پوون ہا۔ بہت خوب، بہت خوب۔ شرم سانگے اوں کجھ منگیا نی، جے منگدا چا، آہا، اے سچ ہے عزیز دے ساہ ادھارے تھی پوون ہا۔ واہ، واہ، واہ۔